Io ero là, io c'ero. È stata anche colpa mia, dal giorno in cui la volle incontrare, fino a quando Agata non smise di respirare, vittima anch'io di Quinziano, che pur di volerla a tutti i costi non l'ebbe mai. Seguitemi, voglio incontrarla, devo averla. Viveva una vita semplice, nonostante le ricchezze di famiglia. Viveva nella fede, quella fede che gli costò la vita. Non bastarono le parole prima dolci, poi forti e crude di Quinziano, né lusinghe di una matrona perché questa cedesse all'imperatore la sua mano. U me cori e la me testa sunnu di Cristu, i vostri paroli sunnu ventu, li vostri minacci ciumi e la me fidi, la me casa, s'appoggia supra terra ferma. Gli occhi di Quinziano si fecero di fuoco. O ti sacrifichi agli dei, o puramenti ti scannu cu li mani mei. Ma Agata, ferma, col suo sguardo dritto, non si piega a Quinziano. Accuminciati li torturi, cu lami tagghienti e ferri cauri, cu tinagghi immersi in fuoco ardenti. Il martirio fu martirio anche per noi. Fu supplizio il suo sguardo dentro il mio. Ubbidivo e seviziavo il suo corpo. Lo facevo, ma non ero io. Ma la forza innaturale di Agata, che più pativa e più sembrava avere forze, ci sfiniva finché Quinziano: tinagghi ardenti e via li minni. Non c'è chi fari, ti scippu lu pettu un corpu. E Agata, con un filo di voce, ma con lo sguardo fisso al suo assassino: Megghiu morta ca tua, schifusissimu Quinzianu, ca mi levi chiddu ca to matri ti desi quann'eri in fasci, di unni succhiasti la vita, l'amuri, ma tu d'amuri chi capisci? Il petto insanguinato e liscio, senza quelle grazie di una donna, portammo Agata nella sua cella e vi rimase per un'intera notte. Io lì, dietro la sua porta, era appena mezzanotte, nel mezzo d'una preghiera, una forte luce mi chiuse gli occhi. Un uomo, dietro le sue sbarre, non fece fatica a raggiungere la Vergine e con un bambino al fianco, San Pietro risana le mammelle nel suo corpo bianco. Il sole caldo, seppure il 5 febbraio, portammo alla presenza di Quinziano Agata, sofferente e dritta, con la fede negli occhi, e lui: "Credere non posso, che venga il suo corpo sui carboni arso e porre fine alla sua vita." La curcai comu na picciridda a lu so lettu, cu lu mantellu russu ca portanu li virgini, cu li mani stritti in pettu e l'occhi in celu. "Sugnu pronta, Signuri mio, lassu sta terra e vaiu cu Dio." E mentre il corpo ardeva, gli occhi nostri di lacrime colmi, la terra cominciò a tremare sotto Catania. Crolla il pretorio di Quinziano, seppellendo carnefici e sporchi consiglieri, ma Agata ancora no. La riporto sofferente in cella, l'adagio sul suo letto di pietra. Che Dio ti abbia in gloria. E di ddu mumentu in poi, Agata è storia.